Anah ni mun kada digaru-garu ininya bisa minta garuakan rajin tu. Ah, banyu tu pang ditanggar-tanggar, mangopi-ngopi dulu kita sore ini. Oh, inggih, kena ulun jarang ai, menjahit bubu payung ni nah jua nah. Nah, rungkang-rungkang nang kaini, iwak ini bece-bece ni talus nang kaini. Menjahit dulu nah, caka dijahit ke tukang jahit kah, kada mengalihi ulun nang kaini. Kadang ulun jua menjahit-jahit nang kaini. Ayu udah, kasi nah, aku karing banar dah anu butuh rakungan, mulai nang kemarin tuh kadada minum lagi aku nah. Kasi, kasi, pintar. Inggih. Tapi kayunya kadada, kiapa ini menjarang banyu? Masa menjarang banyu kada bakayu? Umai lah. Barang ai nang gelagar pondok tuh kah atau tawing halat pondok tuh kah ditataki gasan mahidupi api tu. Baakal ai, sudah ganal tuh. Masa haur disalang disuruh aja. Mun kaya itu ulun bongkar ai dah pondoknya ini. Kada usah lagi kita bemalam di pondok sini. Bemalam di belapak ai di situ nah, di pahumaan tu nah. Maksudku tuh kada nang kaya itu. Dicari ai dulu. Tuh banyak aja di situ anu kakayuan nang kawa digergantal situ nah. Ada itu. Bila kada pakai anu kah. Tuh pakai gergaji besi kah menataknya. Sawat aku jua nang turun batis mencari. Inggih dah, mun kaya tu tulak ai dulu mencari nah. Haus jua pang nih, karing jua butuh rakungan nih. 6 hari dah kada minum. Cari ai dah mun kaya tu. Nang kaya ini gelusuk-gelusukan ke sabat. Lain lah mencari kayu. Nah, apa mata kaya kayu.